Est-ce que mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso, oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo, mokili mobimba bayoki yango. Bino nde bokotia kimia. Maloba nyonso bapapa bazalaki koloba, même elobama na 21, eza epa na bino. Biso soki tokoluka yango, tokolukela yango na maboko ya banani? Ya bino. Ngai naza prêt. Oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi Nkamba, oyo ekomona na Nkamba, mokili mobimba faut balanda yango, bayoka yango. Alobaka mpe, alobaka te. Tokokokisa biloko wana, tokokokisa te. Ebandi déjà. Monde faut balanda, bayoka Nkamba alobi nini. Po ebima, banani bakobimisa yango? Panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presse Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presse Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct de Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presse Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presse Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct, c'est maintenant. Sumu diame vingidisa. Aleluya. Tata Simon una mbanza nkembo, mbi yame katula. Sumu diame vingidisa. Aleluya. Mbi yame, mbi yame katula. Sumu diame vingidisa. Aleluya. Tata untala kwame, mpasi ya vuvama do. Tata, un, deux. Tata untala kwame, mpasi ya vuvama do. Tata untala kwame, mpasi ya vuvama do. Tata untala kwame, mpasi ya vuvama do. Tata untala kwame, mpasi ya vuvama du. Kunsi ya sumu izingilanga, ngeti tomba ndiona ukumpulu za do, Tata untala kwame, mpasi ya vuvama du. Tata untala kwame, mpasi ya vuvama du. Kunsi ya sumu izingilanga, ngeti tomba ndiona ukumpulu za do, Tata untala kwame, mpasi ya vuvama du. Tata untala kwame, mpasi ya vuvama du. Kunsi ya sumu izingilanga, ngeti tomba ndiona ukumpulu za do, Tata untala kwame, mpasi ya vuvama du. Tata untala kwame, mpasi ya vuvama du. E Yawe, bomba ngai. Un, deux, trois. E Yawe, bomba ngai na ebombelo ya yo ya kimia. Molimo mwanga mo zwa kimia, na salela yo na bomoi bwanga. E Yawe, bomba ngai na ebombelo ya yo ya kimia. Molimo mwanga mo zwa kimia, na salela yo na bomoi bwanga. Nkolo Yesu, bomba nga. Nkolo, bomba nga. Nkolo Yesu, kamba nga. Nkolo, kamba ngai na nzela etondi nzube, mpo na koma na mboka ya yo ya bule. Nkolo Yesu, bomba nga. Nkolo, bomba nga. Nkolo Yesu, kamba nga. Nkolo, kamba ngai na nzela etondi nzube, mpo na koma na mboka ya yo ya bule. E Yawe, tala mpasi ya ngai, moumbu na yo. Butu moi na kolela, longisa ngai na etumba oyo. E Yawe, tala mpasi ya ngai, moumbu na yo. Butu moi na kolela, longisa ngai na etumba oyo. Nkolo Yesu, bomba nga. Nkolo, bomba nga. Nkolo Yesu, kamba nga. Nkolo, kamba ngai na nzela etondi nzube, mpo na koma na mboka ya yo ya bule. Nkolo Yesu, bomba nga. Nkolo, bomba nga. Nkolo Yesu kambanga, Nkolo kambanga, i, na nzela etondi nzube mpo na koma na mboka ya yo ya bule. E Yawe, sunga ngai, tala banguna bazingi nga. Koluka kobebisa molimo mwa nga mpo basepela. E Yawe, sunga ngai, tala banguna bazingi nga. Koluka kobebisa molimo mwa nga mpo basepela. Nkolo Yesu bomba nga, Nkolo bomba nga, Nkolo Yesu kamba nga, Nkolo kamba nga, i, na nzela etondi nzube mpo na koma na mboka ya yo ya bule. Nkolo Yesu bomba nga, Nkolo bomba nga, Nkolo Yesu kamba nga, Nkolo kamba nga, i, na nzela etondi nzube mpo na koma na mboka ya yo ya bule. Twizidi va ntwala ku, muna dila kwa nge mfumu eto. Twizidi, un, deux. Twizidi va ntwala ku, muna dila kwa nge mfumu eto. Muna mambi tuvanganga, i dina mpasi ziwokele. E Yave, utuwa do, utuyandala mu mpasi zivanza. E Yave, utuwa do, utuyandala mu mpasi zivanza. Twizidi va ntwala ku, muna dila kwa nge Mfumu eto. Muna mambi tuvanganga, i dina mpasi ziwokele. E Yave, utuwa do, utuyandala mu mpasi zivanza. Tata, utufwenkenda. E Yave, utuwa do, utuyandala mu mpasi zivanza. Utuloloka, e Mfumu eto, muna mamo tuvanganga. Tala mayela, lufwa lusakidi, mvita ye malema mpe, biabio bizidi mu lembwa zaya nge Nzambi eto. E Yave, utuwa do, utuyandala mu mpasi zivanza. E Yave, utuwa do, utuyandala mu mpasi zivanza. Utuloloka, e Mfumu eto, muna mamo tuvanganga. Tala mayela, lufwa lusakidi, mvita ye malema mpe. Biabio bizidi mu lembwa zaya nge Nzambi eto. E Yave, utuwa do, utuyandala mu mpasi zivanza. E Yave, utuwa do, utuyandala mu mpasi zivanza. Kobosananga te, Nkolo, o mboka na yo. Kobosananga te, Nkolo, o mboka na yo. Pwete na ndima kosalela yo aonse. E Nkolo nanga, tala mpasi nanga o mokili. Ko bosananga te, Nkolo, o mboka na yo. Pwete na ndima kosalela yo aonse. E Nkolo nanga, tala mpasi nanga o mokili. Ata bakofinga ngai se na yo, pwete nasosoli na yo nkembo. Ata bakotiola ngai se na yo, lobiko ya seko, elikya na ngai na yo, e Nkolo nanga, tala mpasi nanga o mokili. Elikya na ngai na yo, e Nkolo nanga, tala mpasi nanga o mokili. Elikya na ngai na yo, e Nkolo nanga, tala mpasi nanga o mokili. Ata bakofinga ngai se na yo, pwete nasosoli na yo nkembo. Ata bakotiola ngai se na yo, lobiko ya seko, elikya na ngai na yo, e Nkolo nanga, tala mpasi nanga o mokili. Elikya na ngai na yo, e Nkolo nanga, tala mpasi nanga o mokili. Elikya na ngai na yo, e Nkolo nanga, tala mpasi nanga o mokili. Ata bakofinga ngai se na yo, pwete nasosoli na yo nkembo. Ata bakotiola ngai se na yo, lobiko ya seko, elikya na ngai na yo, e Nkolo nanga, tala mpasi nanga o mokili. Elikya na ngai na yo, e Nkolo nanga, tala mpasi nanga o mokili. Bombanga na ebomelo ya yo. Bombanga. Un, deux, trois. Bombanga na ebomelo ya yo, Nkolo na nga, nakobunga te. Mokili ekoningisa ngai, na yo, Nkolo, nakolikya. Bombanga na ebomelo ya yo, Nkolo na nga, nakobunga te. Mokili ekoningisa ngai, na yo, Nkolo, nakolikya. Tala, Satana akoluka mpo abungisa elembo na nga. Bombanga na ebomelo ya yo, mpo nalonga etumbu yo. Bombanga na ebomelo ya yo, mpo nalonga etumbu yo. Tala, Satana akoluka mpo abungisa elembo na nga. Bombanga na ebomelo ya yo, mpo nalonga etumbu yo. Bombanga na ebomelo ya yo, mpo nalonga etumbu yo. Na libulu, ah, de, na libulu molai ya molili, na yo kinkolo akobenga nga. Mwinda mwa yo mongengeli ngai, solo na ndimi olingi nga. Na libulu molai ya molili, na yo kinkolo akobenga nga. Mwinda mwa yo mongengeli ngai, solo na ndimi olingi nga. Tala, Satana akoluka mpo abungisa elembo na nga. Bombanga na ebomelo ya yo, mpo nalonga etumbu yo. Bombanga na ebomelo ya yo, mpo nalonga etumbu oyo. E Mfumu, unsonge nzila ya diatila. Un, deux, trois. E Mfumu, unsonge nzila ya diatila. Mfumu, umwese ntemo ya mwena konso fulu i kwenda. E Mfumu, unsonge nzila ya diatila. Mfumu, umwese ntemo ya mwena konso fulu i kwenda. Mpasi zazingi zinzungididi, tombe kiakingi kinzungididi. Mfumu, nge kaka i nsonge a nzila. E Mfumu, unsonge nzila ya diatila. Sofulu ikwenda. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tobanda programme na biso, tosengi nzembo ya bato banso. Soki nzembo esili, Mama Révérende Mwavita akoleka mpo na kofungola biso libondeli. Nsilwa Nzambi, wukansila mu kimwana kiame. Un, deux. Nsilwa Nzambi, wukansila mu kimwana kiame. Ntela mese salu kia ngunza Nzambi. Nsilwa Nzambi, wuka nsila mu kimwana kiame. Ntela mese salu kia ngunza Nzambi. Tusadila salu kia Nzambi mu kieleka, mu kieleka. Tusadila salu kia Nzambi mu kieleka. Tusadila salu mu kieleka, mu kieleka, mu kieleka. Tusadila salu kia Nzambi mu kieleka. E Nzambi, mba mbangi twafuluka. Tulombe Mungu. Tuombe. Tunaomba kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba Kisolokele, Mungu Baba. Papa Dialungana Kiangani Salomo, Mungu Mwana, Bwana Yesu. Papa Diangienda Kuntima, Mungu Roho Mtakatifu. Nyinyi wote wa Mungu watatu, ndani ya nafsi moja, Baba Simon Kimbangu Kiangani. Mama Mwilu, mtoto mbele ya Papa, tunasema aksanti. Aksanti Papa ya kutoka ndani ya roho yetu na mbele ya uso wako Papa haina mpaka. Tunaomba uturumie juu tuko wanadamu, Papa. Mwanadamu akosi zambi, Papa, mtoto wa nyoka akosi sumu, uturumie. Utusamee, Papa, juu upate kusikia maombi yetu. Tunakuja mbio, tukifunga macho na kuinamisha vichwa chini, ajili ya makosa na haya tunapata, Papa, ya kukuangalia. Presence yako ya Papa, sionge nzila kwa mbele yetu. Papa Mbenza, utusamee Papa. Tunakuya kukamata programme ya kwenda kulia. Sisi ni binadamu, hatujui kusema wala kuomba. Wewe utatupatia yenye tutaomba, Papa, na utufungulie roho, na ututakase, juu maombi yetu ipate kufika. Kwa kuwa maombi ya mwenye zambi, Papa, ni chukizo na makelele mbele ya masikio yako. Maombi yetu, Papa, ya Yerusalemi, usitie ya mwenye zambi. Wende kutugeuza, Papa. Hakika mwanadamu, Papa, ni bigumu kuona furaha yako. Kama vile ulisema, ngamia hawezi kuingia ku tundu ya shindano, Papa. Njo kama sisi wanadamu, Papa, kukuona we Mungu na furaha ni bigumu, Papa. Juu tuko na macho ya kuona bibaya. Miguu inakanyaga fasi ya mubaya. Tunasema mubaya, Papa. Mawazo ya roho yetu, Papa, utusamee. Utusamee, Papa, utusamee. Leta basi kimya ndani ya programme ya mchana ya leo vendredi, Papa. Kwe tuko tunaenda, Mungu, muko pamoja nasi, musituachilie. Tutaandika barua, Papa, we ndio utakia kuichewa na kuisoma. Ile itakuwa ya mubaya, Papa, utaipatia shetani. Ya mzuri utupatie kimya, Papa, na furaha. Baba, hatutakuonesha dunia, we ndio uliumba dunia. Papa, hatutakuonesha mili yetu, we ndio ulitutengeneza. Usiti kututengeneza tu, Papa. Pembeni ya dunia iko mikononi mwenu, ba Mungu yetu, Papa, tunasema aksanti. Mwende kutubarikia. Papa, évangéliste anashimama na Biblia, Papa, umuvale. Atatosha maneno, Papa, itoke njo kwako, Papa, ye akuwe kama vile instrument. Mungu, usituachilie, Baba yetu. Malali iko ku dunia, unaiona. Wenye weshaitika wito wa marehemu, unabajua. Wenye kuzaliwa, Papa, ushatia kwa alama yako takatifu. Wasafiri wenye kwenda na kurudi, Papa, unawachunga. Papa, acha heshima yako ionekane kupitia sisi watumishi wako, Papa. Utuvale. Utuvale, Papa. Utuvale, Papa. Utuongoze, tupate kuongoza na sisi kondoo za shamba ya malisho yako, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tunasema tu aksanti, Papa. Tunakuonesha les trois Congo, Angola, Brazzaville, Kinshasa, Papa. Kongo tatu ile, Papa, iko na siri kabambi ya kutembeza dunia nzima ipate kujua we Mungu, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Baraka yako, neema yako dumu ndani mwetu. Tunaomba kimya na mwili yako takatifu, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Kimya na mwili ya bapapa conseillers. Kimya na ndani ya mwili ya bamama. Kimya ndani ya mwili ya batoto. Kimya ndani ya les croyants kimbanguistes. Katika pembe ine ya dunia, Papa, utupatie kimya. Kimya, kwa kuwa dunia itaki kutuuliza tu sie, tubaoneshe Mungu wetu iko wapi, Papa. Kama tuko na kimya, tutakuya mbio haraka, tunabaonesha Mungu wetu ye huyu, Papa, kupitia sisi watoto wako. Wende kututembeza na kutuongoza, kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tunasema amen. Mu nkumbu a Se, Mwana ye Mwanda Velela, si twaziula nkanda Nzambi mu wantete wa Mintinu, kapu kia 8, buku kia 28 nate 43. Vo tusolele, tutengi mu nkumbu a Se, Mwana ye Mwanda Velela. Kansi dimba nsambulu ye mbombodolo a selo kiaku, o Yave Nzambi ami. Ye wila mbokolo ye nsambulu zisambila selo kiaku va ntadisi aku bwau. Mpasi meso maku matala mu nzo yayi, fuku ye mwini, mu vuma kiwavovila: Nkumbu ami ina mo kala, bika wawa nsambulu zisambila selo kiaku va ntadisi a vuma kiaki. Dimba mbombodolo a selo kiaku ye bantu baku Isayeli, bu bana sambila va ntadisi a vuma kiaki, bika wawila mu zulu, i vuma kiukalanga, ye bu wilu, bika wayambudila. Vo muntu una vola masumu kwa mfinangani andi, ye dikuswa ndefi, ye kwiza dia ndefi va ntadisi a zikwa diaku mu nzo yayi, buna bika wawila mu zulu, ye vanga mo, ye zenga mambu ma selo biaku, mu bedisa wa mbi, ye yambudila mavanga mandi miza va ntu andi. Kansi nungisa wa lunungu, ye umvana bonso bwena lunungu lwandi. Vo bantu baku Isayeli bana beduswa kwa ntantu, bu bavolele masumu kwa ngeye, kansi bana bangumuka ye kwa ngeye, ye zitisa nkumbu aku, ye lomba, ye kubombidila mu nzo yayi, buna bika wawila mu zulu, ye yambudila masumu ma bantu baku Isayeli, ye kubavutula ku nsi yiwavana mase mau. Vo zulu dina kandama ye mvula ka zina kala ko, mu diambu dia masumu ma bavolele kwa ngeye, kansi vo bana sambila ye tadisa ku vuma kiaki, ye zitisa nkumbu aku, ye fila masumu mau nima, bu weti kubalonga ndongi, buna bika wawila mu zulu, ye yambudila masumu ma selo biaku ye bantu baku Isayeli, bu una kubalonga nzila ya mbote yibafweti kwendila, ye nokisa mvula va nsi aku yiwavana kwa bantu baku mu vwa yo. Vo malema mana kala mu nsi, vo vunga kina kala, vo lengela, vo mfunda, vo makonko, vo bimpiatu, vo ntantu mina kubanwanisa mu nsi au, mu mielo miau, vo kionso vunga, vo monso mayela mana kwiza, buna yonso ndombolo ye wonso mbombodolo yisambila wonso muntu va bantu baku babo ba Isayeli, muntu muntu bu kana zaya kwama kwa ntima andi, ye lambula moko mandi ku nzo yayi, buna bika wawila mu zulu mu kalanga, ye yambudila, ye vanga mo, ye vana kwa muntu muntu bonso bwena mavanga mandi mamo, bu zeyi ntima andi, kadi ngeye kaka zeyi ntima mia bana bantu babo, mpasi bakuvumina ntangu zazo zibana kala moyo mu nsi wavana mase meto. Vo nzenza mpe ulembolo vua mu bantu baku Isayeli, una tuka mu nsi ya ntama, mu diambu dia nkumbu aku, kadi bana wa nsamu mu nkumbu aku ya inene ye mu koko kwaku kwa ngolo ye mu koko kwaku kwa lambuka, vo bana kana kwiza sambila ye tadisa ku nzo yayi, buna bika wawila mu zulu mu kalanga, ye vanga bonso bwena mamo mana lomba nzenza kwa ngeye, mpasi bantu babo va ntoto bazaya nkumbu aku ye vumina bonso bu vanganga bantu baku Isayeli, ye mpasi bazaya vo nkumbu yaku yavewa kwa nzo yayi yintungidi, mu nkumbu a Se, Mwana ye Mwanda Vela. Amen. Lutelama tasambila. Tusamba. Tata eto wena mu mazulu, bika nkumbu aku yazituswa, bika kimfumu kiaku kiza, bika luzolo lwaku lwavangama va ntoto bonso mu mazulu. Dia kweto kwa lumbu ka lumbu tuvana e lumbu eki, utuyambudila mfuka zeto, bonso beto mpe tuyambudila batuvwidi mfuka, kututwala ni mu mpukumunu ko, kasi ututana mu nkwambi, kadi kiaku kimfumu kiena, nzitu ye lende, nkembo mu mvu ya mvu, mu nkumbu a Se, Mwana ye Mwanda Vela. Amen. Tulombele nkunga. Mfumu ame, kwa nge itatula, e Nzambi ame. Mfumu ame, un, deux, trois. Mfumu ame, kwa nge itatula, e Nzambi ame. Nge wamvanga mu kimfikula kiaku, e Mfumu. Silu yasala ku nsi yavanga isadila. Bu yaele filakene e ngwe nkembo mia nza. Mfumu ame, kwa nge itatula, e Nzambi ame. Nge wamvanga mu kimfikula kiaku, e Mfumu. Silu yasala ku nsi yavanga isadila. Bu yaele filakene e ngwe nkembo mia nza. Kinshona e Mfumu nge itombanga. Kifwene ko, Nzambi ame ungiandala. Ngangu zame zike mu landa nzila ku. Ndandu nki kwa nge vo mwela me umvididi. Ngangu zame zike mu landa nzila ku. Ndandu nki kwa nge vo mwela me umvididi. Kinshona e Mfumu nge itombanga. Kifwene ko, Nzambi ame ungiandala. Ngangu zame zike mu landa nzila ku. Ndandu nki kwa nge vo mwela me umvididi. Ngangu zame zike mu landa nzila ku. Ndandu nki kwa nge vo mwela me umvididi. Na nkombo ya Tata, Mwana, mpe Tata Molimo Santu. Papa, toyei liboso na bino, pamba te bino bato bozoyeba étape nini tozo traverser, côté nini tokokende kozwa mayele oyo tokende kosenga. Lelo ezali mokolo ya mitano, oyo tokanisaka kufa Nkolo Yesu. Tata Simon Kimbangu, bopesi biso mpo tokolela, pamba te likolo ezala kofungwama. Boyokela biso na ntina mpasi ezingi mokili. Nini tokoki kolakisa bino mokili? Bino nde bosili koyeba mokili, pamba te esalemi na maboko na bino. Nyonso ezosalema na se ya mai, na mabanga, na zamba, bipai nyonso bino bozokomona. Biso toali babungi miso. Ntango tokosalaka mabe, tokanisaka bino bomonaka te. Nzambe, tika bolimbisa biso, botala mabunga na biso te. Biso na Yelusalemi, biso nde tona mokumba ya komema kilo ya mokili mobimba. Ndenge ekomama na mokanda Ezayi 62, ke bino bavandi na Yelusalemi, bolalisa Nzambe pongi te. Ntango nyonso bolamusaka ye, mpo ete akokata mokano. Soki Yelusalemi ezwi kimia, mokili mobimba ekokota kimia. Yango, Papa, toyei ndenge ezali elaka. Toyei kozwa malako oyo okopesa biso mpo tokokota nango na zamba, toyeba nini tokosenga mpo ete mokili ezwa kimia, o nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Tosengi maloba, Papa. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Na etinda ya Tata Mokonzi ya Bule, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Lelo ezali nde vendredi, oyo asengi biso ete tokota na mabondeli oyo tobengi beko. Ye nde azali kozwa ba instructions banda na Papa Simon Kimbangu, Mama Mwilu, bamvwala misato, ya kotala ndenge nini mokili ezali kokendele, mpe ndenge nini tokoki kosala mpo ete kimia ezala. Ndenge nzembo ya suka oyo mama awuti koyembisa biso, koloba ete mpasi nyonso ezali komona na mokili mobimba, kobomana, kobwakana ba maladies, kokanga mabuma bato babota te, kokanga banzela bato babala te, mpe tokangama kaka na makambo ya mabe. Donc ezali nde bisengo ya mokili. Nzokande bapesaki biso ba instructions, mibeko, batata bazali koloba ete bolingo, mibeko mpe misala. Awa totosi te, koloba ete tolandi bisengo na biso ya mokili, tobosani na maye oyo batata batikelaki biso. Yango nde makambo nyonso ya mabe eye. Nini tokosala sikoyo? Tolela epai batata, bayokela biso mawa, mpo na bisika nyonso ya mabe oyo tokoti, na bizaleli nyonso ya mabe wana oyo tozwi, moyen tokabwana na bato wana bapesi biso makambo nyonso mabe wana ezali te, soki intervention spirituelle ezali te. Intervention spirituelle nini? Nde mabondeli. Et na ntango wana, soki batata babongisi, tozongela lisusu te. Oyo bakolobaka lelo oyo eke mboka oyo eza na ebale, emonani ete ngando aza komonana kuna na mai wana. Mokonzi ya mboka abeleli, alobi: "Tokeba na mai wana, na ngando." Sika oyo alobi ete: "Ngai nakokende kaka," atie lokolo na mai. Akokende te, akokende te? Akokende. Yango likebisi baza kokebisa biso, koloba ete ntango toza kobondela, soki mpasi yango esili, tozongela lisusu te na masumu. Po soki tozongeli lisusu, ah, wana etikali lisusu faute ya Tata Nzambe te. Yango likambo toza kokende, esika tokende kobondela nde yango wana, Nzambe asalisa, po pamba te mpasi nyonso soki eye na mokili, po toyokeli Tata Molimo Mosantu te, oyo batie biso ete manso oyo tosali mbula eleki, balimbisi biso yango, batieli biso bolingo, mibeko mpe misala. Mais awa totosi te, yango mpasi nyonso oyo yango ezongeli biso. Tokoloba ete biso, mpo na nini baza kokangama kaka na biso? Papa pasteur auti kotangela biso na chapitre wana, elobi ete bakokangama na biso, eke mabondeli ya Yelusalemi, yango nde ekopesa kimia na mokili mobimba. Yango Papa Simon Kimbangu Kiangani atieli biso beko. Mingi tozo komituna, "Libondelo ya mikolo mitano, ntango nini ekosila?" Na 1989, bapapa bafungolaki soirée spirituelle. Nini, mpo to se purifier, tobosana mabe libela. Na soirée spirituelle mpe bamonaki ete toza kaka bato. Soki bapesi mikolo ke ekosila boye, tokozongela na mabe na biso. Yango balobaka ete bo continuer kaka na soirée ti biso moko toyebi ngonga oyo ekosila. Tala, banda 1989 kino lelo, mibu boni oyo eleki? Yango mpe na mabondeli ya mikolo mitano, ti ye moko akoyeba ntango nini ekosila mabondeli na biso ya mikolo mitano. Yango sika tozokende, esika esengeli. Malamu tosenga na ndenge ya solo. Bango nyonso misato bayokela biso, Tata Nzambe, Nkolo Yesu, mpe Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu, mpe bamvwala misato, Mama Mwilu, bayokela biso, mpo ete kimia ekota na mokili mobimba. Mpo na nini mabondeli ya Yelusalemi etambola na mokili mobimba? Biso nyonso toza na bandeko bisika nyonso na mokili mobimba. Bisika nyonso eza na mpasi, bandeko na biso bazali. Yango nde tokobondela. Likambo tokende na yango nde yango wana, tokende kobondela mpo ete mpasi oyo tomikotisi biso moko na ntina kozanga botosi, tolandi bisengo ya mokili, bisengo ya mokili, yango ememi biso na mpasi oyo, mpo ete mpasi ekoka kosila. Makambo nde tokende kobondela na yango nde yango wana. Tobosana mpe te etumba oyo eza na kati mpe na lingomba. Na kati na lingomba mpe bitumba ezali. Bitumba ya lingomba, Tata Molimo Mosantu ebanda banda 1921, kobundisa Tata Molimo Mosantu. Oyo babundisaka na 1921, bango mpe kaka babundisi kaka Mama Mwilu, bango mpe kaka babundisi bamvwala misato, bango mpe bazo continuer kobundisa kino lelo oyo. Yango esika wana mabondeli tokosenga nde yango wana. Tosilisi boye, kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Liboso tokota na zamba, tozopesa instruction mpo na baye bapaya oyo baye sika. Tosengaka na bapaya oyo ya kimbanguiste bokota beko, mais mopaya soki oye, kosangana na beko te. Na kati ya beko tosalaka six personnes, six personnes. Kosala te beko ya yo moko. Soki oke yo moko, zela baninga, soki bakoki, bongo nsima na yango okoti. Nakanisi toyokani. Tika totonda maloba ya Nzambe na biso na kombo misato ya bule, o kombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Tulombele sampamba. Tusamba. Totala na biso nyonso na mozole. Tusamba. Muna zola kwa nge Se, ye kwa Mwana, nge Tata Mwanda Wavelela. Mfumu, tulubokele beno batatu bandongo, mpasi vo lwakala yeto kintwadi avingeki. Ntangu ina ilukutuweni, mpasi vo twakota muna bifulu bina bikubamane, mpasi twalomba muna bisambu. Ngiza ya Mfwetu Yesu Kristo ku nsi a ntangu, ngeye vo nkembo ku zulu, va nza luvuvamu. Muna luvuvamu lukondolo ku nsi a ntangu, i ma maniongo meto, i ma tukubamane mpasi vo twiza ma kulwana. Lukututambula na muntu muntu dina dikatulomba. Kani muna mosi vo nzole una ulomba diambu dikwenda betela na ntadisi eno, lwakututwasila luvuvamu ku nsi a ntangu, lwakutuwana mpe luvuvamu mu kati kwa dibundu. Nyansukulu eto na te kuna suta manisina, tululombele lwakala eto ntwadi muna zola kwa nge Se, Mwana, Tata Mwanda Wavelela. Amen. Twende nukia mbote. Na esengo, bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli, tosimba mosala. Est-ce que mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo, mokili mobimba bayoki yango. Bino nde bokotia kimia. Maloba nyonso bapapa bazalaki koloba, même elobama na 21, eza epa na bino. Biso soki tokoluka yango, tokolukela yango na maboko ya banani? Ya bino. Nga naza prêt. Oyo ezali que bapapa balobaki ete oyo elobi Nkamba, pe oyo ekomona na Nkamba, mokili mobimba faut balanda yango, bayoka yango. Alobaka pe alobaka te? Tokokokisa biloko wana, tokokokisa te? Ebandi déjà. Monde faut balanda, bayoka Nkamba alobi nini. Po ebima, banani bakobimisa yango? Panzi sango.